Ha? Bâdâ sabâgiyân orèng rè kapan marè mondhuk, wah, marè. Ta' bâdâ bis-kabisan ka ghuruna. Lobâr, ceppeng, la arè jhâ' kalako nga' rèya kakè. Ha? Dhâddhi orèng rè apa can kalakoanna. Dhâddhi bilâ kakè kalakoanna ghâtè ka ghuruna, ghuruna lebbi ghâtè ka kakè. Ha? Bilâ la ceppeng, la ta', apa nyamana, ta' ta'alluk ka bâlâina. Ha? Kapan matè pas ngonjhânga ghuruna. Ha? Ngonjhânga ghuruna, apa nyamana, kapan lambâ' sè kalowar dâri pondhuk sampè' matè, sampè' bengkak kakè ta' toman bis-kabis. Ta' kèra ghellem, mon engko' las-jelas. Umpamana kakè la kodhu malem kalowar dâri dinna', apa nyamana, ta' toman entar ka engko', engko' ta' terro pèssè dâri kakè, dong. Ha? Palèng sè èberri' kakè la 50. Enjâ', engko' ta' ngènè'aghi la èberri'na kakè, enjâ'. Coma kèngèng cè' ghâbây okoran, bhender. Apa cè' coma pèssè? Pèssè engko' andi' pèssè, ya, bâdâ pèssè tangkar tonggo' sè èbu lobâr la. Èkèbelli rèng-bhârâng. Dâteng polè. Pèssè rowa durung dâteng. Dhâddhi kakè cè' ghâbây okoran. Bâdâ sabâgiyân santrè engko' apa sè èsalamaghi ka ma' kaè. Ma' kaè neng kakè mènta, apa nyamana, mènta jiyâ, ya? Enggak. Ha? Cè' ghâbây okoran jârèya. Engko' ta' parlo jârèya. Kakè kalowar dâri dinna', engko' apa nyamana tolongè. Andi' lako, andi' molod, andi' karèpotan tolongè, andi' iyâ tolongè. Cè' pas majâu. Kapan kalowar pondhuk ceppeng lobâr èlang. Ma' kaè neng kakè ta' kèra nyarè kakè, ma' ghi' akhèra. Ha? Ghellem, Pak? Apa nyamana sè èpessen bân rèng towa lambâ' mon orèng terro mondhuk sè nga', cong, tè-ngatè ka ghuruna. Ha? Arèya maksodda jhâ' sampè' ka akhèrra kabendhuna ghuru, otabâ jhâ' sampè' ka akhèrra mowang ka ghuru. Ajjhâ. Arèya. Nah, dhâddhi min babil wafa' bis syekh, ya. Dâri apa nyamana ebbâb ka akhèrra apa nyamana bhâghus pajhânjhiyân kalabân kèyaè, kakè amoljâ'aghi dâ' katoronan. Ha? Enga' tang santrèna apa nyamana kèra-kèra santrè kona, santrèna tang emba ma' kè teman ghuru. Ha? Ta' ngajhi ka engko'. Coma kèng mereka hormat ka engko'. Arapa? Engko' rè kompoyya ghuru. Engko' rè ana' ghuru. Ha? Arèya. Dhâddhi apa nyamana tongghâlla sapa pottrana Syekh Muhammad, kompoyya Syekh Muhammad, taman lagghu. Paggun tang ghuru. Sampè' bârâmpa toron, 1000 toron, paggun nyama tang ghuru. Engko' paggun bâdâ sokona mereka. Bânnè pas ngongkon engko' adâ' santrè rèya apa nyamana nyalèp ghuruna adâ'. Adâ'. Sakabbhiyânna santrè bâdâ bâbâna sokona ghuruna molaè budhu, molaè abâ' ta' tao pa-apa kakè ngajhi ghuruna sampè' alè'. Ha? Pas ngoca' nyalèp, ta' nyalèp. Lha mon emma', mon ana' nyalèp.